Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдрин» шин зәңгс тана оньгт тусхаҗанавидн. Студьд келҗәхнь Карнуса Делгр. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Яшкуль поселкд терроризм сөрлһнә комиссин сүүр давулв. Энүнд таңһчин премьер Юрий Зайцев, йосна болн зөв харлһна органмудын һардачнр болн Яшкулин РМО-н толһач Савр Мушаев орлцхав. Сурһулин шин җил угтҗ, терроризмас әәмшг уга бәәдл, Медрлин өдр болн энүг белдлһнә кемд күцәхин тускар сүүрт келгдв. Дәкәд болхла, Яшкулин района АТК-н көдлмш болн терроризм сөрлһнә өдрт нерәдгдсн керг-үүлдврмүд давулгдв. Цуг таңһчд терроризмас харсҗах систем дөңнлһн мана күцл. Бидн оньдин терроризм сөрлһнә сурврмуд, социальн чинртә объектмудыг терроризмас харлһна кергиг батлҗ, саглгч кергиг ясрулх зөвтәвидн. Энүг цуг государственн структур болн һардачнр хамдан күцәх зөвтә, — гиҗ Бату Хасиков келв. Регионд суңһврин өдрлә суңһврт орлцҗах улст әәмшг уга сән таалта бәәдл тосхгдхмн. Эндр суңһврин участксин шинҗллт, терроризм сөрлһнә болн техническ халхар яһҗ батлгдсиг Росгвардин, МЧС-ин, суңһврин комиссин элчнр болн полицейскүд давулҗана. Одахн комисс суңһврин участкс көдлх келн улсин болн олн янзта гимназьмудт одв. Онц оньг эвакуац кех үүднд, һаза өгчәх герлд, кемр әәмшг болхла, зәңглдг хоңхд болн нань чигн тоотст тусхагдҗана. Бүрткллһнә комисс учрежденьсин администрацла хамдан түүмрәс саглгддг, мөч тату иргнмүдт орҗ ирх арһд болн олна тогтун бәәдлд тусхаҗах тоотсин тускар күүндвр тогтацхав. Мониторингин йовудт Цуг Әрәсән олна фронтын шунмһа орлцачнр Элстин гермүдин өөр бәәх бичкдүдин нааддг площадксин бәәдл бүрткв. Энүнә шалһлтар балһсна зәрм районар бичкдүдин нааддг площадкс эн туст тәвгдҗәх некврлә эс ирлцҗәх бәәдл медүлв. Хойрдгч микрорайонд эдн 25-гч җилин өөр бәәх площадкт футбол нааддг ормин девскр эвдрсиг, хашалҗах хашань хамхрсиг темдглв. Дәкәд болхла, активистнр Клыковин нертә 134-гч тойгта герин өөр бичкдүдин площадк угаг темдглв. Бәәрн күүкд улсин келсәр, бичкдүд доладгч микрорайонд бәәх паркт одҗ сул цаган давулна. Иим рейд ОНФ-ин элчнр Яшалтан, Лаганя, Ик Буурла районар давулв. Ут тоодан 30 площадкд эдн одв. Эднә 90 процентнь әәмшг уга болн чинрин некврлә ирлцго болҗ һарв. Ода коронавирусин туск зәңг. Сүл тоо-дигәр Хальмгт ковид-19 гемәр 103 күн гемнв, эднәс 124 эдгәд больницас һарв. Нәәмн зун дөчн долан күн инфекционн больницар кевтнә. 34 күн күндәр гемнҗәнә, 10 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнсн улсла хәрлцсн дөрвн миңһн хөрн зун найн зурһан күн бәәнә. Йос эвдсн уголовн кергәр дәкәд нег гемшәгдҗәх күн бәргдв. Шинҗллтин йовудт багин дәкәд нег гешүн, урднь зөв харлһна органд көдлҗәсн күн бәргдв. Ростовск областин Батайск балһсна күн күүнә өлг-эд хулхалдг багин тоод йовсмн гиҗ гемшәгдҗәнә. Эн кесгтән үүлдҗ, йос эвдҗ йовсн багин һардач урднь бәргдсн билә. Эднә тоод Ростовск областин болн хам-хоша бәәх регионмудын арһлачнриг дәврсн һурвн йовдл бәәнә. Гемшәгдҗәх улс долан зер-зевтә, хойр пневматическ болн нань чигн буута бәәсмн. Шин сурһулин җил угтҗ, социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткдг министерствин үлмәд бәәх учрежденьсәр «Помоги собраться в школу» буйнч керг-үүлдвр давҗана. Дөң баһ тетквртә, олн үртә, школд ордг наста бичкдүдтә өрк-бүлмүдт күргҗәнә. Лаганя социальн таал күргдг комплексин цутхлңгин көдләчнрин келсәр, района әмтн, эврән үүлддг арһлачнр болн муниципальн организацмуд чидләрн дөң болҗана. Регионд сойлын болн искусствин халхар көдлдг 80 һар эрдмчнр «Творческие люди» зураһар квалификац өөдлүлдг курст орлцхмн. Төсв 2019-гч җиләс авн Хальмгт сойлын кергт дөң кеҗәнә. Эрдмчнр көгҗмин, театрин, хореографин, дегтрин саңгин, сул цаг давуллһна, залтын болн нань чигн халхар сурһуль дасна. Квалификац өөдлүлдг зура эн цага некврәр күцәгднә. Бәәх медрлән сергәҗ, профессиональн халхар шин тоотла таньлдх арһ энд өггднә. 2019-гч җил квалификациг 32, давсн җил 52 әмтн өөдлүлв. Сурһуль Әрәсән нертә ик сурһуляр давна. Энүнд насарн болн көдлҗәх дамшлтарн олн зүсн күн орлцҗ чадҗана. Хар Һазра районд сойлын герин капитальн ясвр давулгдҗана. Көдлмшиг бүрткхәр көдлмшин комисста объектур района ахлач Виталий Крылов ирв. Сойлын герт шин ора, терзмүд, электромашин системин шин монтаж кегдв. Ода герин һазак эрсин көдлмш кегдҗәнә. Района толһач Виталий Крылов ясврин көдлмшиг производственн зураһас һарл уга күцәх кергтә гиҗ келв. Хальмг ик сурһуль бюджетн сурһулин очн болн заочн янзар оютнр орулҗ авлһна кергиг сән үзмҗтәһәр күцәв. Ут тоодан 1125 күн орв. Эпидемиологическ халхар тогтсн бәәдл амр биш болв чигн, очн сурһульд абитуриентнрәс 4000 эрлһ орҗ ирв. Эннь давсн җиллә дүңцүлхлә күстүндр миңһн эрлһс ик болв. Нег ормд тавн күн эрлһ өгсмн. Абитуриентнриг нарт-делкән хәрлцән, юриспруденц, государственн муниципальн заллт болн һазадын орна регионовед сурһуль соньмсулв. Негдгч курст орсн оютнр нурһлҗ Элстәс, Целинн, Яшкулин, Лаганя, Ик Буурла болн Көтчнрә районудас. Дәкәд болхла, Хальмг ик сурһулин оютнр болсн улс дунд орн-нутгин 27: Нижегородск, Челябинск, Ленинградск, Магаданск, Московск областьмудын, Бурятия, Хакасия республикудын болн ЮФО-н регионмудын баһчуд йовна. Хальмгт ик сурһульд сурхар Азербайджана, Хасг орн-нутгин, Таджикистана, Узбекистана, Киргизстана, Туркменистана иргнмүд ирв. Эн 116 күн ик сурһульд эн җил орсн улсин 16 процент тогтаҗана. Күндтә хәләһәчнр, мана һарц төгсв. Сән менд бәәтн.